Kitabu cha Amosi, muryangoni wa 9. Israeli indanongwa-nongwa. Namona Bwana aimire hehi na cho kija cha kwambozera sadaka, akinamba, "Vipige zho vitso zha nguzo, hatha yo misinji ithukuke. Gonya uvibande-bande dzulu za kitso cha kila mumwenga wao. At'u mandiosala ndaalaga kwa mushu. K'ahana hata mumwenga wao andiyechimbira, na k'ahana hata mumwenga andiyethia. Hatha makatsimba wina hatha kuzimu, kidza mukono wangu undaamboza. Hatha makapanda kwenda mulunguni, kidza ndaathinya kulaa kuko. Hatha makadzifitsa dzulu za kirere cha murima wa Kerimeli, kidza ndaamala niamboze kulaa kuko. Hatha makendazama ts'ini ya bahari ili nisiaone, kidza kuko nako ndalagiza nyoka aalume. Hatha makahirikwa kahi za ntsi ya kijeni ni mahadhui yao, kidza kuko nako ndalagiza mushu aalage, nao undaalaga. Ndaalola na matso gangu niahendere mai, si madzo bule." Bwana Mulungu wa majeshi nde agutaye ntsi, nayo ikasamuka, na osi makalao mumo makaomboleza, kidza ntsi yosi ikanuka here muho wa Naili, na kuzama here muho wa Misiri. Ye nde ajengaye gorofaye kuko dzulu mulunguni, na kuika misinjiye thatsi. Ye nde agaihaye madzi ga bahari na kugamwaga dzulu za uso wa ntsi, dzinare ni Bwana. Bwana anaamba, "Vidze kwangu mino nwi Aisiraeli k'amu here Akushi? Vidze nisambushire Israeli kula Misiri, na Afilisiti kula Kafutori, na Aramu kula Kiri? Lolani bai, matso ga Bwana Mulungu ganaulola wo uthawali wa enye dambi, nami ndaunonga-nonga kamare kahi za uso wa ntsi. Ela hamwenga na vizho," Bwana anaamba, "sindainonga-nonga nyumba ya Jakobu tsetsetse. Kwani lola, ndamboza amuri, nahumira mataifa gosi kuhetera nyumba ya Israeli, here mut'u ahetazho na lungo, ela k'andagwa hatha katsenga kamwenga. Adambi osi kahi za at'u angu mandafa kwa mushu, ao maambao, 'Mai k'agandahupata nyuma wala mbere.' Siku iyo nindakinula kibanda cha Daudi kirichogwa, na kuzia hat'u harihobomoka, nami ndagunula maganzoge na kugajenga here garizhokala kapindi, ili magale masasa ga Edomu na mataifa gosi gaifwago kwa dzina rangu." Bwana ndiyegahenda gaga adzanena. Bwana anaamba, "Lolani siku zinadza, ambazo muvuni andakala achere kuvuna, ela agwirane na mukurima, na mukamula zabibu akale achere kukamula, ela agwirane na mulai. Divai mbishi indatsuza kula ko mirimani, na imwagike kula kahi za virima zhosi. Ndaauzya at'u angu Aisiraeli kula kuko marikokala mahalwa mateka, nao mandajenga lusha maganzo ga midzi yao maishi mumo. Mandalaya mizabibu na manwe divaiye, mandarima minda na marye matundage. Ndaalaya kahi za ntsi yao, na k'amandang'olwa kaheri kahi za ntsi yao niriyoapa," Bwana Mulungu adzanena.